Abo naman sa ako ni Rodolfo, maray pa ako di magpakamatay na. Magtalon ako sa nuyog. Dati, sa ako sige pirit, nguwan ako na ang nagpirit. Sari ning kani. May ku Manay Samson, panik na ako sa nuyog, ta abo naman sa ako ni Rodolfo. Ay, di ka kan. Ay, di na ako mapupugulan na ano. Oy, si Rodolfo. Rodolfo. Ano yan, Manay Samson? Si Maria baga migpakamatay, ta di mo naman kun payaba. Bayaga. Sa ano? Ay, amo, iyanon ko. Tara, Maria, gum. Baba daw sito, ano problema mo? Ay, hindi ka di mo, Rodolfo. Di ka tumalon. Diyan man ika, ono bayaan? Di mo na basang ko mapupugulan, ta di mo naman ako payaba. Nagtalon na ako sadi, nagpanik na ako sadi. Oo, no, pupugulan mo pa ako. Di na, da naman ika sako pagkamuya. Grabe baga, Maria, pagpapayaba ko kanimo. Kagbi ta bagay. Makaiyon kita sa arog kading gusto mo nang tumalon na. Biyo pa pati kong natataranta na pinagsusungkat ako ni Manay Samson. Payaba, isi mo man sanang agko ko kanimo inahayat na pabor sa bulong sako, di mo ko pinagbigyan, kapapirit mo. Pag-una mo naman kung sisay ka, di na nga ni ika pigkakastigo, basta tawan mo sana akong pagkakataon na mabulong mo ko, abo mo basang. Mabayad mo, nagtalon na ako sadi. Baydon mo ka, migtalon na ako, nagpanik na ako sadi, mabayad mo. Yatang di ka gum tumalon, Maria, pag-istoryan ta ding maray sana. Yagang atang idi. Ano ba yan? Nga, ta baya ono pa pigparapupugol mo? Di ako sadi tatalon kung ipapangako mo sa akong grabe ang pagpayaba mo sa ako. Sabihin mo. Kung sa pagkamuya, Maria, grabe ang pagkamuya ko kanimo. Kinding kusad, baga bago ako nagparititiak man akong igatong at agad ang gagulayon nguwan. Ika man, nagpapaproblema na naman ika. Isiliyak mong payaba mo ko. Sabihin mo, payaba ko ika, Maria. Atang amo, Maria, payaba tay kang maray, pangako. Ngaya isiriyak ko, ngaya isiriyak. Payaba tay ka, Maria! Nagbaba ako sadi kung kakaptan mo a kamot ko tapos aalsahon mo ko pababa. Pero kung di mo man sana ako kakaptan a kamot ko tapos kakargahon mo ko pababa, magtalon ako sadi, magtalon na ako. Yamo, Maria, gagapuson tay ka, tas kakaptan tay ka, ta abo tay kang maulog. Sako sana dapat ika maulog, uda iba. Isi mo man sana ang pagpapayaba ko baga kanimo. Isadi mo na ito kamot mo. Kung talagang payaba mo ko, alsahon mo ko pababa. Gusto ko kargahon mo ko pababa. Kung payaba mo talaga ako. Uya na! Para palang kakaptan nito kamot tas kakargawon. Kapa-baby mo man, Maria. O, may na, o. May na, baba na siton, o. Sadi, o, tas sadi, o. Ura baba, o. May na. Gakuson mo ko pagbaba ko, ha, Rodolfo. Gusto ko talaga. Gakuson mo ko, hindi ako maulog. Mas na, gum, kapagbigyan ka na ika kung gusto mo, umuli na kita. Mas na, kita na di pa banon. Mas na.